Price. Okay. Oh, de. Poi chor juni ke. Laphan juk, krema kroi krema. So, pini pekok kejor akor jang asami arje lang me solio. Lama dak dore lo. Hey everyone, welcome to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Oh, pini bangke niphai trainer kep lo ho. Non bangke no thengpi longnangle lo. Yo, patumi amonit atum pen lo. Pini bangke a-dress si en rong lo. Nini nama tadi, Karbi traditional, Karbi pindeng ke-en hadi. Lapen pini bangke last lo, nelitum ke last second lo. Penap an bangke dunde lo, bajalo. Lasi pini bang a-dress si bang ini ta en lo, ta hadi. Tame lapu arloso bangke Karbi pindeng si en lo he. Pini pekok jo. Langtha monit vangbom lo, pini bang monit dopik a. E-ong pini thek ke jo, langtha. Kachingbai, non alom akai, chongthui thekthe, chukai thekthe, te nanglo kelunai, chinilo mo bhai, mate kalima kehai. Kalang lo te kehai. Akhai sarpo, rapper barak. Barak. Karbi Anglong rapper barak. Oh, don tame non bang ladak hem along ho. Welcome to Ethnic Village tho. Oh, sub community. Permanent si kim tanglo di non bang he. Jo. Ilitum Karbi ahem lo ke. Karbi hem tun pilo tho. Jo. Oi, anerlo pen sang paklang ning pulo. Ajo pini ma klaro ide lo. Wow. Jo, ladak asai dang lo. Lapen lake thengpi achili lo. Da, e phi pu an chetong dam sina. Bang ve pinang ta kecheng si lang bon non si dak. Nangkelang atum vangbom lo jo. Lagar nama hoton lo. Non kaprek ahem long pai dam sina de. Wow, jo, lake don tom Dimasa hem lo. Oi. Light ajo, light dolo lang me soli. Wow, entry dam bode, ho kedam lok lo jo nelitum tame lapu. Wow. Pining eme lang jo ne, lason ahem kidut longlo. Hai da, jodi ma. Pini tam pio pio lang. Arlo lo dam na lo, kaprek a-video along latum theklong dai po arlo ke hadi ke ke ajo pini ma de lan paklang lap lelo bajalo atha paklang on pola seng lan mo de. Wow. Tiwa hem lo jo lake palang me soli. Lake jo. Ko lake Nobaro tho. Nobaro Tiwa. Lake Rengma hem lo jo. Wow. Restaurant ho. Lahai ho. Jo, lake Man Tai hem lo. Gorkha, Gorkha hem lo don tom lake jo. Gorkha traditional house. Adivasi hem lo. Simple lo latum ke jo. Itum hem ason. Ok angtang lok lo dak he. Tai Ahom tho. Tai Ahom. Iung pha. Iung dovan. Lane simple khali. Mizo. Mizo. Ora tomar so tomar so lang mi odiko. Hmar hem. Kuki. Wow, Kuki hem lo jo lake. Oh, mabili ta sek. Hako? Hili ta dolo bhai, phere me latum ke. Mech Kachari. Oh bhai, oi chilon he, er do ma he photo he. En imi oi. Kejui lok lo nelitum bang, tui si jui bom lo ok. Misi le ke-ong jo, dak ke osomar kechon adim. Jo bang e. Kechon lok lo. Wala mitu sen. Sak plot. Kechon lo. Se chiu chiu chiu. Hong ni nang hom tu. Da e tua ne nangthan kalong e nangri kerum pan kasonse sonse ke amung pen. Wah. Woohoo! Bang, itu si pangceng. Wah, is, is. Kok sudah, bo? Damang, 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 wait. Monit ke-ong jo, pini to ke arong dolo penang an hedi. Ekdom kelang tame ning sam dolo yo, monit do piano. Yo, lapu longmir deng nata se pathe soli yo. Woohoo! Ekan kelun langdun bom pen amei hedi non alom sot jo. Lapu nelitum nangkejor amei hedi, kenamdun ilitum Karbi pu amei hedi. Bang, khetum long enam monit dalo, ilitum Karbi atum long se chenamdunlo yo. Lapu ingvai bomlo jirpo bang tame. Lapu ekan kelun chonghong bom sek hedi, chengbomlo ladak dak hedi. Lapen monit ta ke-ong soli yo. Oh, de, jo langtha don. Tipul, tipul. Bua design hedi yo. Wow, telang. Hoton so ke-ong yo, hoton, hoton, hoton. Hoton kethe aso sop dolaplo. Mo jelo don tame ula theke. Lapen lapu tame song thaklo. Hem tap to, lapen chair table hoi. Sai jon phano lake. Bong. Bong. Lang apon ni phano lake. Keme soli yo check men sislam. Mo chelo. Ke-ong thake yo. Oi, lake pilo ko ho. Lake mir bi pon ma ko. Lama, lama. Oh, alon ke do renti he don tom langtha keme theke. Kap yo don tom, ho, sat ta jun melo lake, hor ta jun melo, hajat ta melo, lapen jo. Mir kaselam, nata check pen non ta. Mane lum ak lum ak ja yo lahai areng pensi. Wow. Lapen dak lek, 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 roi. Bola si homtan, homtan pherang ke. He, o buko lake, lan ke theke. Ki. Oh, de. Hem chesoi mir mane kopi pen? Thengpi pen? Thengpi pen si selam boja lamang ke jo. Lake ong. 150 ma? Kila ke ho? Lapu yo chor juni ke. Laphan juk, krema kroi krema. Achar abong. Bakom chet mane la hedi abong sisa binak ko. Laba plastic. Ang plastic bang munak ko jalo bo. Ong sitame. Sama different lo plastic pen hala. Oh, oh, oh. Sisa. Same lake chachi ya lo. Chachi same abong. Oh. Mane abong anam ko jalo bo. Hin bane. Oh, lake pilo. Lake pilo pupu ke brush, brush pink. Mane pilo ne arloso atum bo jo. Keme soli. Nami pon thako lapu neli han jo. Zero. Oh, de jo langtha ke klar thake he. Zero ekta ko ida ko te. Oh. Angton he. Laha laha ho. Ne ke laha bon pulo. So, pini pekok kejor akor jang asami arje lang me solio. Lama dak dore lo. La tame, la ta he yo nam nini te he. Oh, lama nge la. Oh, choklo lapu dokok pulo. Da, tama. Wow, jo. Lapu arloso atum akulat anat se nang hejui. Arloso lo pinso lo, jarong tame do yo. Jui bom, jui bom, jui bom. Ha? Choklo, da, do lang kaprek na, lang nam na. Wow. Mir atap kali mante. Mir atap lo jo, don top. Wow. Sop check pen si selam lok lok keme soli. Jirpo ta ave ekdom jo. Lapu ingjir pi ta men si jui lok. Banghini tame. Dak jamuli thon lo. Yo. Ke-ong soli pini theke monit aphai hedi langtha. Wow. Jirpo abang, ala. Ajir aphan chetong nam rong ma, nino bet ma lapu ingjir aphan chetong long ma latum sene ji bon tulu. Thank you, Denny. Chocolate nang pachopo. Klaro ida lo, ala pen klaro ti an jo. Monit ke. Oh, wow. Smile. Do tano yo, don tom lapusi jui bomlo, inutvet si di latum pen lapu ingjir api atum pen si di yo. Jo, jo, don tom laso a-game abang yo. Mane la hada pagol thengning baja. Oi, jangje ta lo yo. Oh, jangje ta. Mane si lapusi PTR lagi Jubilee, kali mana lagi? Lasi Jubilee ya, kami tu lah, aku si PTR, PTR orang lah.